Endo haga ondo misi ko, johar ge. Aling barsing pore ondo mido video agu kete ling huju bita akana. Tising biswas bisoy re abu jagar ya. Biswas ondo inkan jagar, inkan jinis do chi mise rapudian redo ondo ka bai ure daiua. Biswas ondo jibon bari ge mid ge mid ge nua, mendo joka tanga nua. China ria chi biswas rapudian redo jid akana ete gem gojoa. Jodi jibon seno ena, endo jibon seno en redo jibon sara lagit en ho chabawa. Je disum re en ho bangai mente, gono ena mente, aye lagit ho ko bo racham kena ete, nandu kena ete, sudho kriya ko paitia. Mendo biswas mido jodi okoy rapud ked bue, biswas rapud kosto te jibon mina tok koyem biter re kosto adao gea. Jan likan jagar reyo, jetan jagar uru tan reyo, en kosto biter re ondo do ka saiji ure daiua. En biswas ondo ja chuile o ka sagen urewa, ka bai ure daiua. Enenka jibon re onek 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 somporko hujuge, ristedar hujuge, chilike juri ko, friend ko, ondo niku, ondo soben likan ko huju bitana. Mendo inkan ho ko ko bitana, okon ko buddi ko sikao tabue. Buddi ko eto tabue, sabak mente bu meta tia. Ho ko inka ko buddi sikao te ko senoa, en ho ko abu jibon re dhonyobad ko tia kaji, okon man ko abu dhoka ema tabu chi biswas rapud kete ko seno ena. China ria chi biswas do en ho ko biswas ko tia dorkar, okoni biswas jogyo. Biswas do inkan marang jinis, okoni biswas kie, en ho ete ka hatao tia kaji. Chike kam hataoya? Aye jodi rapud iri keda, en biswas jodi rapud keda, en biswas ria jogyo kae huba ena, endo biswas nihati rapudo gea. Biswas rapudian redo en mon, en uru, soben rapud chabawa, soben jeke churmar rengawa. Endo en biswas tain lagit soben ho ko bugi lika bu urui dorkar. Chi okoy okoy biswas akad bue, en ho a biswas chuile jeke kabu rapudia. Biswas tayi keno redo ho ko esu pure esu pure nutum te ko hujuge. Somporkiyo, okoy hujuge juri, okoy hujuge girlfriend, okoy hujuge boyfriend. Mendo ondo inkan ho ko huju bitana jibon re, okon ko buddi sikia ema tabu te ko senoa. Chi okoy bu biswas hoi dorkar, okoy kabu biswas hoi dorkar. Enen biswas hoitia, okoy bu biswas hoi dorkar, okoy kabu biswas hoi dorkar. Enman ho ko hujuge, sikia nutum nutum kena ete. Chilike, jan owa ria dorkar, osubide subide kore ko hujuge, somporkiyo ko. Ondo japa juri subide osubide lagit, honor tia lagit ko hujuge, juri ko. Jibon ria rasa lagit ko hujuge, girlfriend, boyfriend ko. Enenka enman ko ho ko hujuge, jibon re buddi sikao lagit. Chi okon ho ko bu biswas kua, okon ho ko kabu biswas kua. Jibon re chiliken ho ko biswas ko dorkar, kabu biswas ko dorkar. Ina mente, inang ling jagare lika, biswas lo jibon lo pura mitgen jinso, mendo jokoi no tangana. China ria chi, jodi jibon seno ena, endo dunia te bu seno ena. Ho ko adbue ko, ho ko ta ete bu danangoa, nel ete nilam re kabu nelua. Mendo jodi biswas rapudiana, endo ho ko ta ardo bu nelua. Mendo jibon bu jibon akanua, homo tayi kenua, jagar bu jagar ya, sobena kichu bu paiti e. Mendo jibon akana ete goya kan lika bu tayu e. China ria chi, ondo okoy kabu biswas dai kua. Biswas mindo esu marang jinso tana. Bina biswas te nen disum ka chalu kene. Nen disum jodi chalu kene, abu biswas inanga. Biswas mindo bohut marang jinso. Abu en biswas bu biswas akana mente, biswas mina mente, disum re Singbunga mine ibu mente bu chirgele tana. Sirip biswas lagit. Chi okoy bu nel akai Singbunga? Chi okoy okon ta are bu udubet bue? Ho ko seno tana ko mondir. Diri tia murti bayi kene. Inta re do Singbunga do bangai. Singbunga okon ta re minei, inta abu biswas re minei, abu mon biter re minei, abu hrudoy re minei. Mendo en lagit aling enman ho ko ta re ardas ling rike tana, okon mahan ho ko okoy ya biswas ko rapude kede. Biswas rapude kede te, tising jodi rasa te mina pia, ende inkat somoy hujuge, ape duku epe. Mendo ape a duku nel lagin en ho kae hujuge, okoy ape biswas tat pia. Ina men aling ardas, japa japa bu uru rike tia kaji. Acha mar, aling tising din nimite te bu, ente ondo mindo joko lekan request e. Jodi nama bu hujuge kene, nen video bu, chikete, subscribe te bu. Jodi rasa da ena, endo like yo bu like te, endo nikan jagar ko ondo juri ko lagit bu bita ko lagit share ta bu. Acha, thik. Last mido kaji ling kaji pia. Alinge banua mente studio, jahan ta kore ge ling bayi tene video. Alope nel bage taling, alope kataoya. Banua mente joka quality alinga audio.